Snăn lŏ hĭn, kơ ăč ƀuh bi mni lač jăk Aê Diê, lač jăk kơ jih jang phung găp djuê ti pôl ayŏng adei mah jiăng drei, dôk hlăm čar Dap Ngư, leh anăn đa ăt čar Amêrik, leh anăn đa čar Siam, leh Jrai, Đê, Mnông, Mnar, dôk ti lăn anei, ti anăp, leh anăn jih jang găp djuê mnuih dôk ti lăn anei. Snăn êdei kơ Aê Diê brei kơ mâo mnuih ti kdrông lăn anei, mâo êa lip jih jang, jih jang. Mĭn jih yơh klei soh anăn. Ƀiădah, leh anăn, anak čô Y-Nôê anăn đĭ hriê kơ prŏng, leh anăn bŏ lăn ala anei. Snăn, yang jhat ñu tlao. Ñu lač ha ha. Drei jih jang mnuih, kdrông lăn ala anei, jing pha drei lah. Snăn, klei soh anăn, amâo mâo pô dưi bi mtlaih mnuih ôh. Amâo dưi bi mtlaih đŭn ta, yang jhat ñu mdưm klei soh kơ mnuih. Ƀiădah amâo mâo pô dưi hriê bi mtlaih ôh. Snăn yang jhat bi msuai mnuih drei. Msĕ si lu ñu bi mdưm bruă. Ndê ndê. Yang jhat ăl. Yang jhat mjâo. Yang jhat page. Yang jhat kkuh rup krah. Yang jhat tui juă. Yang jhat klei djiê. Leh anăn yang jhat thâo trih, yang jhat klei knông, klei knŭk knông, lu mta yang jhat. Snăn, drei lač jăk Aê Diê, bi mni lač jăk Aê Diê. Aê Diê brei anak ñu pô knŏng mâo sa čô Yêsu Krist. Ƀiădah, Aê Diê čiăng bi rai. Lŏ sĭt dơ̆ng, čiăng bi rai jih jang mnuih lăn ala anei. Ƀiădah, Aê Diê, yang ngă jăk Aê Diê, lač kơ Aê Diê, ngă yang Aê Diê anăn, ih brei anak ih Yêsu Krist trŭn lăn ala, sĭt dơ̆ng. Snăn yơh, trŭn lač jăk Aê Diê, leh anăn Khua Yang hriê ti lăn ala anei, ñu blei mă hŏng êrah ñu yuôm bhăn. Êrah Khua Yang anăn blei mă mơ̆ng jih jang klei soh. Ƀiădah klei soh anăn kbiă mơ̆ng yang jhat ala. Ti anôk leh mplư. Snăn Khua Yang Yêsu Krist djiê ti kyâo bi kal. Snăn msĕ si klei bi tŭ ư leh hŏng yang jhat. Lucifer anăn. Snăn leh klei bi tŭ ư anăn. Snăn yang jhat čiăng mă mă dơ̆ng, ƀiădah amâo mâo dưi, ƀiădah Khua Yang Yêsu ñu lač. Jih jang klei myang hlăm dê ti lăn ala arăng jao leh Khua Yang Yêsu Krist. Klei djiê amâo dưi kă ñu. Klei brŭ amâo dưi kă ñu. Snăn Khua Yang mâo klei dưi. Snăn msĕ si ñu blei leh mơ̆ng klei soh anăn. Snăn yang jhat ñu lač, ƀuh si ngă snei lah. Snăn kyuadah drei dua bi tŭ ư lah. Ih jao lah. Kyua hŏng êrah Yang Yêsu Krist pô yuôm bhăn. Snăn Khua Yang suôt yang jhat. Khua Yang suôt yang jhat. Yang jhat đuĕ mtam. Ƀiădah yang jhat ñu kdŭng mơh, ñu mâo kdŭng mơh. Ñu lač, hmei srăng mâo hdră lu hĭn, hmei srăng mplư phung mnuih. Si ngă ñu mplư ƀơ̆ng. Hŏng klei đăo. Ngă klei đăo dôk. Ngă klei đăo. Ngă mkhưt klei đăo. Ară anei, anei ară hĭn, lu, msĕ si. Ñu pia drei đăo, đa kơ giáo phái, đa ñu pia tôn giáo, đa Phật giáo, đa đăo Hồi giáo, đa đăo mnuih mnah lah, đa hlăm phung đăo, ti anôk klei mrâo mrang jăk anăn, leh anăn klei mgao. Leh đa klei đăo khăng kŏ, đa klei đăo amâo mâo klei kưč sat, amâo thâo luă gŭ, amâo mâo thâo mpŭ kơ mnuih, đa klei đăo, klei ngă klei bi roh lu mta. Anăn kbiă mơ̆ng yang jhat, yang jhat yơh, ñu rah, dôk lu mta. Ƀiădah, klei mni lač jăk Aê Diê. Khua Yang Yêsu Krist, ñu mâo klei dưi. Hlei pô đăo kơ ñu, leh anăn ñu jum, leh anăn Khua Yang Yêsu Krist hlăm bi rai bi tlŏk jih klei săng đai yang jhat kă drei, yang jhat khua drei, yang jhat jing drei jing hlŭn, hlŭn kơ klei soh. Anăn hlei pô đăo kơ Khua Yang Yêsu Krist. Anăn Khua Yang Yêsu Krist, ñu ngă ƀaptem, ñu pia hŏng Yang Mngăt Jăk, leh anăn hŏng pui. Ƀiădah ngă ƀaptem klei kmhal soh hŏng êa. Ƀiădah hŏng êa, leh anăn hŏng Yang Mngăt Jăk, leh hŏng pui. Tui si blŭ leh hlăm hră Mathiơ, kdrêč 3, hlăm 11 anăn. Snăn, tơdah drei dôk hlăm Yang Krist. Si 2 Kôrantô črăn 17. Tơdah sa čô dôk hlăm Yang Krist ñu jing mnuih hrih mrâo yơh, nĕ jih jang mnơ̆ng ăt jing gao tuč leh yơh. Snăn hlăm Rôm kdrêč 6, êlan 14 anăn, drei jing hlŭn kơ klei soh. Jing hlŭn klei soh. Ƀiădah Aê Diê bi rai bi tlŏk leh klei săng đai yang jhat anăn. Anei hĭn drei đăo kơ Khua Yang Yêsu Krist. Khua Yang hlei pô jum ñu, sĭt mơ̆ng hlei pô đăo anăn ñu, ñu brei lui anăn jing anak Aê Diê. Jing anak Khua Yang. Tơdah drei jing anak Aê Diê, jing anak Khua Yang. Drei bi mdjiê jih yơh knuih tinăn. Knuih jhat drei, knuih ƀai drei. Đăm drei mplư drei pô. Leh drei mplư arăng, arăng srăng mplư drei. Tui si ñu blŭ 2 Timôthê kdrêč 3, êlan 12, êlan 13 anăn. Drei huĭ snăk, ơ jih jang phung yang drei. Hlei pô tŭ klei knap mñai, tŭ klei ngă jhat, anăn jing hlŭn klei soh. Pap ña. Anăn jing hlŭn kơ klei kpă mnuih. Nŏ, drei čiăng kơ klei kpă mnuih nŏ, klei arăng ngă jhat yơh. Arăng krư̆, arăng đăl, leh lu mta, arăng ngă, yua klei đăo, klei mâo mrâo jăk Khua Yang Yêsu Krist. Tơdah drei, klei drei đăo, drei bi mnuih, anăn jing bruă ñu. Tơdah drei đăo Khua Yang Yêsu Krist, hlăm klei kpă, drei jing hlŭn kơ klei kpă yơh. Anei arăng bi mŭt kơ drei. Leh anăn drei srăng mâo klei hdĭp nanao, nanao hlŏng lar hlăm Aê Diê. Aê Diê ñu mâo klei tŭ anăn snăn. Hlei pô đăo kơ anak Yêsu Krist, anak Aê Diê mâo knŏng sa čô srăng mâo klei hdĭp nanao hlŏng lar. Hlei pô amâo đăo kơ anak Aê Diê, Khua Yang Yêsu Krist amâo ƀuh klei hdĭp, amâo ƀuh klei čang hmăng ôh. Snăn ơ jih jang phung găp djuê anei pô jih jang. Anăn hĭn, drei jing knuih mniê, drei jing mniê yơh. Drei jing knuih êkei, drei jing knuih êkei yơh. Si ngă kdrup grăp drei jing thâo phung mniê. Si ngă kdrup grăp phung êkei drei srăng jing thâo. Snăn. Anăn hĭn dlăng lăn anei, ñu mâo klei ăt bi nao. Dlăng lăn anei, ñu mâo nao klei rŭng, mâo klei ƀiâo. Arăng hĭn brư̆ hruê brư̆ hruê nao tuč. Ñu mâo lu mta klei truh dlăng lăn anei. Klei čŏng, klei ăl, klei bi nač tơngkăp, klei bi mă la lăn, bi mă la hma, bi mă wăl sang, leh anăn phung lăn ala ăt ngă tŭ juă lu mta. Ƀiădah drei đăo Khua Yang Yêsu Krist drei dôk sĭt suôr hŏng Khua Yang. Khua Yang lač, bi hŏng klei dưi, kyuadah hŏng êrah klei biăp Aê Diê. Digơ̆ săn sem lei, ơ mâo huĭ kơ jih. Hlăm klei bi êdah, ñu phung săn. Kyuadah Khua Yang Yêsu Krist ñu săn sem lei. Anăn čiăng drei jing săn sem lei. Jing hlŭn kơ klei kpă, drei amâo lŏ jing hlŭn kơ klei soh ôh. Tơdah drei jing hlŭn kơ soh si ngă hĕ. Klei ngă yang, klei pagê, klei mjâo, klei mdian, leh anăn hlăm phung đăo drei mkhưt, ngă klei bi la bi kah mbha, bi kah mbha phung, leh anăn đa, leh arăng hĭn lu, yang jhat ñu mplư phung dĭng buăl Aê Diê, pô mtô, khua pô mtô, hlăm ala čar, dôk găp ngư drei, wăt mnei msĕ mơh, klei bi roh tơngkăp, bi roh tơngkăp, anăn jing mnêč mơ̆ng yang jhat. Anăn tơdah drei dôk hlăm Khua Yang Yêsu Krist, drei thâo kơ Aê Diê, Yang Mngăt Jăk srăng mă bruă drei, leh anăn drei bi khăp jih jang, drei đăm dlăng kơ mnuih ôh. Drei dlăng kơ Aê Diê, tơdah hlei pô ñu dlăng kơ mnuih, jing amâo djŏ bruă mơ̆ng Yang Mngăt Jăk Aê Diê ôh. Tui si klei ñu blŭ hlăm Yêrêmi kdrêč 7, êlan 5. Hlei pô knang kơ mnuih Aê Diê srăng tăm pah hĕ, ai tiê ñu tlah đuĕ leh mơ̆ng Yêhôwa. Snăn hĭn lu drei knang kơ mnuih, drei amâo knang Aê Diê ôh. Drei kkuh rup yang. Drei kkuh anei, drei ăt đăo Aê Diê mơh hlăm lam, amâo dưi. Drei bi mdjiê hĕ jih mnuih drei. Anei hĭn klei blŭ lu, klei mplư, klei čăt čar, klei mplư ngăn arăng, mplư prăk arăng, đa mâo klei ngă tlĕ dăp, tlĕ dăp lah, anăn jing bruă mnuih yang jhat. Lu mnuih, lu mnuih. Ƀiădah drei amâo mâo bi kƀĭn, drei amâo mâo bi mguôp ôh, ƀiădah hngah jih klei myang, ƀiădah ƀăng êgei drei, drei đăo. Dŏ anăn yơh, mnuih anăn jing mnuih yang jhat, mnuih yang jhat mplư. Mngăt jhat mplư. Êdei ka drei. Rơhĭn lu snăk hlăm čar tăp ngư drei. Tơdah mâo sa čô ƀuôn djiê, mâo klei luh yang kâo kiăng tâo. Ƀiădah mâo sa čô anei leh anăn kkiêng, leh anăn đing yun, anăn jing yang jhat yun, yang jhat bi đing diñu. Tui anăn pha yang jhat leh. Ñu mă leh. Anăn drei mâo đing kơ yun, mâo đing tui anei, mâo đing tui dih, mâo đăp sa mta kơ drông lăn ala ôh. Ƀiădah knŏng drei đăo kơ Aê Diê, Khua Yang drei Yêsu Krist, pô bi mtlaih drei. Drei ngă jăk hŏng pô, drei dôk jăk hŏng pô, Khua Yang lač brei ih dôk jăk hŏng ih pô, bŏ klei pap, bi pap drei sa Aê Diê pap drei hŏng Krist. Aê Diê pap leh kơ drei, ñu brei Khua Yang Yêsu Krist hriê ti lăn ala, čiăng bi mtlaih drei, bi tloh drei mơ̆ng klei sang lač yang jhat. Anăn hĭn, lu ƀuôn sang drei, klei đăo, leh anăn ka mâo klă ôh, rơhĭn dôk sui hriê čim nan hlăm sang bi kƀĭn amâodah sang diñu pô, ƀu ngă tui si klei blŭ, rơhĭn lu mta mâo klei truh kơ diñu, snăn ya ñu amâo dưi thâo ôh klei anăn. Kyuadah ñu ka dôk sĭt suôr Aê Diê. Ñu ka dôk klei kpă mơ̆ng anôk Aê Diê. Ka ngă djŏ hŏng Aê Diê. Brei kơ đăo hŏng jih ai tiê drei, hŏng jih klei ktang, hŏng jih klei mĭn, hŏng jih mngăt. Tui si ñu blŭ hlăm Markôs kdrêč 12, êlan 30. Kâo ăt pui bi mni lač jăk Aê Diê, lač jăk kơ jih jang phung găp djuê drei pô, ayŏng adei, mah yang, dôk hlăm tar ƀar anôk anăn ta anei. Akâo kơ Aê Diê Ama, Anak, Yang Mngăt Jăk, čiăng pŏk ai tiê diih, klei mĭn drei, čiăng drei thâo hluh, thâo săng hlăm klei đăo Khua Yang Yêsu Krist, Anak Aê Diê. Ya ngă ñu mâo klei jhat, ya ngă ñu mâo klei jăk, sa mta klei jăk, sa mta klei jăk, ñu lu klei jăk, klei jhat, ñu lu klei jhat. Ƀiădah drei mă tŭ sa mta klei jăk mơ̆ng Aê Diê. Klei êđăp ênang mơ̆ng Aê Diê. Drei amâo mă hlăm klei êđăp ênang mơ̆ng lăn ala, ya drei mă klei êđăp ênang mơ̆ng Aê Diê. Kâo bi mni lač jăk Aê Diê, lač jăk Aê Diê čiăng drei hlăm jih dăp anăn. Amen.